ภัยทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปนั้นสุขบ้างทุกข์บ้าง มันเป็นธรรมชาติของชีวิต แต่ขอทั้งวัดทั้งบ้านทั้งราชการทั้งโรงเรียนครูบาอาจารย์ ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว อย่าแตกความสามัคคีกัน รู้รักสามัคคี ประสานกายใจกันไว้ เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย เพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจำใจประจำกาย รักษากายวาจาใจให้เจริญมั่นคง เพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรี โดยพรหมวิหารธรรม คือให้มีเมตตาปราณีเอื้ออารีซึ่งกันและกันไว้ จะแตกความสามัคคีกัน ให้สัมพันธ์กายสัมพันธ์ใจในกันและกันไว้ อย่าแตกความสามัคคี ประเทศชาติเราก็เจริญมั่นคง เศรษฐกิจเราก็เจริญมั่นคง สังคมเราก็เจริญมั่นคง ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา คลื่นธรรมะเพื่อประชาชน ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจ จงได้บังเกิดมีกับป้อแม่ปี้น้อง ท่านสาธุชนคนดี ผู้รับฟังรายการนี้ทุกคนทุกท่าน พร้อมกันนี้ขอยกมือ 10 นิ้ว กราบอาราธนา เอาคุณพระแก้วเจ้าตังสาม บุญศีลบุญตาน ตี้ได้กระตำป้ำเป็งในอดีต และกำลังจะทำอยู่ปัจจุบันนี้ เสื้อวัดเสื้อวา เสื้อบ้านเสื้อเมือง พระสยามเทวาธิราช คุณป้อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ และครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้น ขออาราธนาและเจิญจวนมาปกปักฮักษาป้อแม่ปี้น้อง ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหนานป้อน้อย ปี้ป้าน้าอา คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า ลูกหลานเหลน ผู้รับฟังรายการนี้ทุกคน ขอหื้อมีความสุขกายและสุขใจ ฮิมาก้าขึ้นมีโชคมีลาภเหมือนกันทุกคนนานแสนนานได้เทอญ วันนี้ยังได้มามีโอกาสปะปบกับปี้น้องตังหลาย เพราะแรงบันดาลใจเกิดจากจิตจากใจของต้านผู้ฟัง บ่ว่าจะเป๋นแม่ญิงป้อจาย ตี้หื้อปอนกับตุ๊ลุงว่าหื้อจัดรายการไปเมินๆ ฟังแล้ว ได้ความฮู้ดี บางคนก็ว่าปรับปรุงตั๋วเก่าเป๋นคนดีขึ้นมาแถมจัดนัก ดีใจ๋ตวยตี้ฟังแล้วเข้าใจ๋ บางคนก็บอกว่าเยียะก๋านตวยฟังตวย บางคนก็ว่าถ้าตุ๊ลุงบ่จบ บ่ยอมเยียะก๋านอย่างสักอย่าง ฟังหื้อเกิดความฮู้ เพราะมันแ ปลกๆ ใหม่ๆ ยินดีกับกู้คู่กู้คนเน่อ ตี้รับฟังรายการ แล้วบอกต่อๆ กั๋นไปตวย มีคนฟังนักขึ้นนักขึ้น ก่อนตี้จะได้ดำเนินรายการนี้ จวนปี้น้องตังหลายปากั๋นไหว้พระ หื้อเป๋นสิริมงคลก่อนเน่อ ว่าพร้อมตวยตุ๊ลุงเน่อ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบลง สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ หันธะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพะภะคะนะมะกะลังกะโลมะเส นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตุ ติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉา มิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถี สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุจุปฏิ ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติตัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสาปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญ ชลิกาละเนยโย อนุตตะรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ต่อไปนี้ตั้งใจฟัง ดีๆ เนอะ จะได้นำเอากำสั่งกำสอนในตางพระพุทธศาสนา และเอากำบ่าเก่าโบร่ำโบราณตี้เปิ้นว่าไว้ แล้วเอามาก๊อนไก๊เป๋นกำสั่งกำสอน เตือนคติ เตือนใจ๋ หื้อคนเฮานั้นตี้คิดบ่ดี หื้อกลับมาคิดดี คิดบ่ถูก หื้อกลับมาคิดถูก เมื่อคิดถูกแล้ว ว่าหยังลงไปก็ถูกต้อง คิดหยังลงไปก็ถูกต้อง ถ้าคิดบ่ดีแล้ว คิดบ่ถูกแล้ว ว่าอะหยังลงไปก็บ่ถูก ผิดอกผิดใจ๋คนอื่น คิดอะหยังก็บ่ถูก คิดตี้จะลบล้าง คิดตี้จะลบหลู่ คิดตี้จะเอาได้ส่วนเดียว บ่หื้อใผ เอาดีคนเดียว จะทำหื้อตั๋วเองก็เดือดร้อน คนอยู่ใกล้ๆ ก็เดือดร้อน เพราะสังคมคนนี้มีพระธรรมคำสอน มีวัฒนธรรมประเพณีตี้มันเหมือนกั๋นนะ เป๋นเจื้อกผูกมัด ถ้าบ่มีวัฒนธรรมประเพณีพระธรรมคำสอนนี้ มันจะแตกไปคนตี้คนตาง ทำบ่เหมือนกัน เยียะบ่เหมือนกัน ขัดแย้งกันตลอดเวลา เพราะต้องการความสุข ที่พุทธภาษิตว่า สุขาสังคสสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุขไปถึงจุดหมายปลายทาง ตี้เฮาเดือดร้อนตึงวันตึงวันนี่เดือดร้อนเพราะเฮาตุ๊กข์ เฮาบ่ม่วน บ่สบายใจ๋ และเฮาบ่มีตางแก้ แล้วไผ แก้ก็บ่ได้ นอกจากฟังธรรม นำธรรมไปปฏิบัติเต้าอั้น ธรรมะจะได้แก้เผ็ดแก้ฮ้อนได้ เหมือนกับน้ำแก้เผ็ด เพราะฉะนั้น ไผตี้ว่างๆ ฟังกว่อยเต๊อะ เฮาจะได้ประโยชน์จากการฟังธรรมะ โบราณเปิ้นว่า บ่นับตุ๊ บ่นับพระ หื้อนับผ้าเหลือง บ่นับเฟือง หื้อนับข้าวลีบ คือหมายความว่าจะใด ตุ๊เจ้าทำบ่ดี แล้วเฮาบ่ชอบ ถ้าเฮาบ่นับบ่ถือแล้ว ก็หื้อนับถือผ้าเหลืองปุ้น เพราะตุ๊เจ้าเป๋นคนส่วนกลาง บ่ใจ้ของไผ คนตี้เคารพนับถือยังมีอยู่ บ่ใจ้ก้าเฮาคนเดียว ถ้าเฮาบ่นับคน ก็หื้อนับผ้าเหลืองปุ้น เพราะยังเป๋นสัญลักษณ์ว่า เป๋นชุดผ้าคุย จุนชุดปริญญา หันผ้าเหลืองแล้วก็ บ่ใจ้มันชั่วเหียปะตกปะเสี้ยง ตี้ดีก็มี ถ้าบ่นับเฟือง เฟืองตี้เอาหื้องัวหื้อควายกิ๋นนี่ ก็หื้อนับเม็ดข้าว เพราะเม็ดข้าวยังติดเฟืองอยู่ แล้วเฮาจะได้สบายใจ๋ ถ้าบ่นับบ่ถือปะตกปะเสี้ยงนี่ มันบ่สบายใจ๋ บางเตื้อบางทีก็เป๋นตาตุ๊เจ้าไปทำหื้อคนบ่เคารพนับถือ บ่มีอะหยังต๋ามสัญญาต๋ามตี้ตกลงกั๋นไว้ ลืมไปเหียก็ดี จงใจ๋ก็ดี แล้วบ่เป๋น หันแล้วก็ ว่าจะไปขอดกรรมขอดเวรขอดผูกกั๋นหยังไว้ มันบ่ดี ถ้าบ่นับถือก็หื้อนับผ้าเหลือง ผ้าเหลืองนี่มันบ่เยียะหยังหื้อไผ เป๋นตาคนเอามานุ่งบ่ดาย เป๋นคนทำ ถ้าเฮาบ่นับถือนับผ้าเหลือง นับอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างตี้เขาว่า ลูกสาวมันดังไฟนึ่งข้าว ไฟ ลุกนำไปไหม้ข่า ข่าตี้เอาย่างจิ๊นบนเตาไฟ โอเลมังเลละ วันพูกบ่ดัง ถ้าดังไฟอะ อี้น้ำเหลือ ไฟไหม้ข่า เมียมันก็ว่า โอ้ แล้วจะเอาไฟไหนมานึ่งข้าวอะ หุงเอากะ เนี่ย มันก็หุงข้าวก็นึ่งเหมือนกั๋นนะ ใจ๊ไฟเหมือนกั๋นนะ บ่หื้อดังไฟจะใด บ่นับไฟก็หื้อนับหลัว บ่นับหลัว บ่นับผัวก็หื้อนับเมีย บ่นับเมียก็หื้อนับข้าว เมียนี่ก็หลองข้าวนะ บ่นับตุ๊เจ้าก็หื้อนับผ้าเหลือง บ่นับเฟืองก็นับข้าวลีบข้าวเต๊ง อันนี้นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลาย ผ้าเหลืองยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ เป๋นผ้าตี้พระพุทธเจ้าพระราชทานหื้อ อนุมัติหื้อนุ่งสีเหลือง สีขาวนี่ยังปนเปื้อน สีอย่างอื่นยังเป๋นพิษเป๋นภัยอยู่ สีแดงซ้ำฮ้าย แดงแจ๋แน่ไปเลยอะ ยวนหูยวนต๋า สีเหลืองนี่เป๋นสีตี้บ่ ฉูดฉาดเกินไป นุ่งได้ไปได้สากล สีขี้ม้าอย่างนี้เป๋นต้น ต่อไปนี้เนอะ วันนี้ตุ๊ลุงจะได้นำเอากำตี้ว่า แม่ญิงตี้ผัวจั้งละนั้น เพราะอะหยัง เอาละ เอาละ ผัวขี้ละเป๋นฮู้กี่ผัวปุ้น ป้อจาย บวชสามเตื้อ แม่ญิงเอาผัวสามคน ถึงจะเอาคนต่างวาระ เอาละ เอาละ เพราะอะหยัง เพราะมันเป๋นคนจะอี้ ป้อจายอยู่ตวยบ่ได้ งามปานใดก็อยู่บ่ได้ มึงละกูอะหยัง ก็มึงบ่ดีอะ มึงบ่ดี มึงบุกกูอะหยัง มึงบ่ดีอะ บ่ดียังบ่ละ มึงงามอะ มึงงามยังบ่ละเหีย มึงงามอะ มึงลามกูเยียะกูอะหยัง ก็มึงบ่ดีอะ ว่าไปว่ามาวันค่ำคืนฮุ่ง แม่ญิงตี้ผัวจั้งละนั้นนึ่ง ชอบเถียง ชอบทะเลาะวิวาท จ๋ำไว้เน่อ ถ้าใผกั๋วผัวละนะ ชอบทะเลาะวิวาท อันเนี้ย เป๋นข้อนึ่ง สอง ชอบพูดจาหยาบ หยาบหยาม หยาบคายก็ได้ หยาบหยามก็ได้ สาม เห็นแก่ได้จนออกหน้า ออกนอกหน้า ชอบกินจุกกินจิก กินจุกจุกจิกจิก ห้า กินข้าวก่อนผัว กินอาหารก่อนสามี หก ชอบอยู่บ้านคนอื่น บ้านตั๋วบ่อยู่ อยู่บ้านคนอื่น หกข้อนี้จั่งถูกผัวละ แม่ญิงคนใดฮู้ว่ามีหกข้ออย่างใดอย่างหนึ่ง ก็หื้อพยายามแก้ไข แก้ตั๋วเหีย บ่ว่าแม่ญิง บ่ว่าป้อจาย เอากั๋นง่ายๆ เอา ป้อจายก็เหมือนกั๋น ตี้แม่ญิงจั่งละก็เพราะอย่างเอี้ย หนึ่ง ชอบทะเลาะวิวาท สอง ชอบพูดจาหยาบหยาม สาม เห็นแก่ได้จนออกหน้า สี่ ชอบกินจุกจิก ห้า กินอาหารก่อนสามี หก ชอบอยู่บ้านคนอื่น ป้อจายถ้าเป๋นอย่างอี้ก็แม่ญิงจั่งละ บ่อยู่ตวย แม่ญิงถ้าเป๋นอย่างอี้ก็ป้อจายจั่งละ ละทิ้ง เตื้อเอาลูกไว้หื้อเป๋นสามคนสี่คน เลี้ยงบ่แป๊ เอาไปหื้อแม่เลี้ยง ป้อเลี้ยงตวยแถม ถูก มันต้องมีมูลเหตุ มูลเหตุสาเหตุ ตี้เอานำมาเสนอนี้ก็บ่ใจ้ว่าหื้อใผสักคนเน่อ นำมาเสนอไปอย่างอั้นนะ ถูกตัดใผก็หื้อพยายามแก้ไขเหีย บ่ถูกก็แล้วไป ปี้ฮู้ปี้ปอง น้องฮู้น้องกล่าว จ้วยเหกั๋นตักเตือนไปอย่างเอี้ย ตึงวันตึงวัน เพราะมันเป๋นหน้าตี้ของพระสงฆ์พระเจ้าตี้อยู่ในวัดในวา ปัจจัยตังสี่ กิ๋นของเปิ้น ใจ๊ของเปิ้น หนึ่ง อาหาร สอง ผ้านุ่งห่ม สาม ตี้อยู่ตี้อาศัย สี่ ยารักษาโรค ต้องอาศัยจาวบ้านจาวจอง กิ๋นของเปิ้นไปตึงวันตึงวันแล้ว บ่ได้ใซ้ บ่ได้แตนเปิ้น โบราณเปิ้นว่าเป๋นขี้เปอะปอกหางหมู เป๋นหนี้เป๋นสินเปิ้นเหมือนหอยติดเข็ด เข็ดจ๋นยกปมบ่ออก หางหมูจ๋นจ้วงปมบ่ได้ เป๋นหนี้ทางบาปทางกรรม เมื่อมีหน้าตี้ก็จ๋ำเป๋นจะต้องปฏิบัติต๋ามหน้าตี้ แก้ไปเหียเป๋นวัน เป๋นวัน เป๋นวัน คนใดกึ๊ดใจ๋ได้ก็เอาไปปฏิบัติแก้ไขปรับปรุงนิสัย มีหลายคนบอกว่าปรับปรุงนิสัยตั๋วเก่าจ๋นดีขึ้นมาหลายตี้ละ หลายอย่างละ บัดนี้จะขอ เมตต๋าเวลาอธิบายหื้อฟัง ชอบทะเลาะวิวาท คือมีเจตนาบ่ดีอะ ชอบก่อเรื่องขึ้นมา จะเอามาผิดมาเถียงกั๋น คนเฮาถ้าผิดกั๋นตึงวันตึงวันบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็เบื่อกั๋น มันบ่มีความสุข ไปตี้ไหนมาแป๊บเวลาน้อยก็เจตนาบ่ดี ด่าเอาด่าเอา ไก่วอกไก่ก้างนี่ ค่ำมาบ่เข้าเล้าเข้าหลอง หากเลือกก็เล่าเอานะ เนี่ย เซาะหาเรื่องตึงวันตี้จะผิดหัวกั๋น ชอบทะเลาะเบาะแว้ง อู้กั๋นดีกำเดียว สองกำอะ เดียวผิดหัวกั๋นละ อันเนี้ยเป๋นเหตุหื้อจั่งละกั๋น ผัวละเมีย เมียละผัว อันละกั๋นนี่ละได้เนี่ย ลูกตี้เฮามันสร้างขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยจะได้ บ่มีตี้จั่งตี้เปิ้ง บ่มีตี้อบตี้อุ่น แม่ญิงบางคนก็ดีหยาบนั้นนะ ผัวหาเรื่องก็มาหาเรื่องใส่ผัว ป้อจายบางคนก็ดี เมียหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็อดเอากั๋น ต่างคนต่างทะเลาะเบาะแว้งกั๋น เถียงกั๋น นี่มันบ่ม่วน บางคนจ๋นบ่ฆ่าตั๋วต๋าย หาความสุขบ่ได้ เจ๊าก็เถียงกั๋น ทะเลาะกั๋น ค่ำก็ทะเลาะกั๋น กลางวันก็ทะเลาะกั๋น แก๋งเผ็ดก็เดือด แก๋งเก็มก็เดือด คนเยียะเยียะหื้อกิ๋นหิมต๋าย ข้าวหม้อนึ่งเต๋าไฟมันฮ้อน กิ๋นข้าวคาบใดถ้าบ่ติตึงจะต๋ายละ แก๋งวันนี้เก็ม แก๋งวันนี้เผ็ด ผักขี้เหล็กขม ก็ไปเยียะจะใดหื้อผักขี้เหล็กมันหวาน มันตึงขมอยู่หั้นแล้ว จ่มอยู่คาบข้าว อันเนี้ยจั่งเยียะหื้อผิดหัวกั๋น เถียงหัวกั๋น แล้วก็เลิกละกั๋น ฟังดีๆ เน่อ ป้อออกแม่ออก ตุ๊ลุงบ่ได้ว่าหื้อใผเน่อ ว่าหื้อมันสาเหตุมูลเหตุจั่ง ละกั๋น มันเยียะทะเลาะกั๋น แม่ญิงก็ลำไป แก๋งคาบใดก็เก็มติ๊กๆ ปันผัวว่า เขาใส่เกลือสองเม็ดยังเก็มอยู่ ตี้เขาว่า เมื่อใดก็แก๋งเก็ม แก๋งเก็ม แถมวันก็เก็มอย่างเก่านะ แต่งว่า โอ้ วันนี้จ๋างเกลือแต๊เนาะ โอ้ ถ้าใส่เป๋นกำปู้น ยังจ๋างอยู่ บอกกอกโจทย์หัวของกันโตคือ มึงใส่หาป้อมึงนักล้ำเหลือ หมู่นี้เป็นต้น สอง ชอบพูดจาหยาบหยาม อู้กำหยาบ กำไตสิ้นไตเสื้อ กำบ่ดีบ่ดัก แล้วก็หยามนี่ก็เหยียดหยาม มึงมีอะหยังมาอยู่ด้วยกูเนี่ย หือ เนี่ย ก้อนฮู้อย่างอี้เปิ้นไปเอาจะใด หยาบหยามกัน มีกระพร้าติดเนื้อเสื้อติดตั๋วมาอยู่ด้วยกูเนี่ย เนี่ย หยาบตวยหยามตวยเนี่ย จะไปว่าเน้อ ป้อออกแม่ออก คนใดดูแควนผัว ดูแควนเมียก็หื้อยั้งเหีย การไท้ฮู้อย่างอี้มันไปเอาจะใด บ่มีหยังก็จ้างเต๊อะ ก็เฮาจะเอาเปิ้นน่ะ ไผห้ามก็บ่ฟังอะ ก็ฮู้ว่ามันบ่มีหยังก็ไปเอามันอีหยัง บ่ว่าป้อจาย บ่ว่าแม่ญิง มีก่าผ้าติดเนื้อเสื้อติดตั๋ว มันผิดหยังมาเอาเหียแล้ว พูดหยาบตวยหยามตวย ดูแควน ป้อเปิ้นแม่เปิ้น ปี้น้องเปิ้น เปิ้นก็เป็นคน เฮาก็เป็นคน เฮาถูกหยาบหยาม เฮาก็บ่ชอบ ข้อสองเน้อ ตุ๊ลุงอธิบายหื้อฟังเป็นอย่างอี้อย่างเอี้ย ข้อที่สาม เห็นแก่ได้จ๋นออกหน้าออกต๋า อะหยังก็จะเอาเป็นส่วนตั๋ว เปิ้นว่าหน้าเงิน หน้าเลือด หื้อผัวได้พ่อง หื้อเมียได้พ่อง เงินมีตี้ไหน คนประตกประเสี้ยง เงินนี่ มันจ๋ำเป๋นลูก บางคนก็บังคับผัวเหีย มันอยู่บ่ม่วน เอาหื้อผัวไปเยียะก๋านวันเสาร์วะละ ไปเกิดเปิ้นขายของถูกๆ ซื้อมาจะมาขายได้กำไร บ่ได้ขายหรอกเนาะ บ่ได้กำไรหรอก ไปบังคับกัน ละอ่อนก็จ้างเต๊อะ หื้อวายสตางค์จ้งหื้อมัน มันยังดักปิ้ง แม่ญิงตี้ผัวจังละก็เหีย ไปบังคับ พับๆ สตางค์ใส่ในถุงเสื้อเหีย 50 บาท วันค่ำ น้ำก็มีหั้น แกงก็มีหั้น ข้าวก็มีหั้น หันแก่ได้จ๋นออกหน้าออกต๋าเกินไป บ่ว่าอะหยัง เครื่องประดับตั๋วก็มีอยู่แล้ว จะหื้อป้อจายพ่อง จะซื้อนาฬิกาสักเรือนมาใส่ก็ไปใส่หื้อเปิ้น ตั๋วนี่สายสร้อยสายคอซื้อมาติ๊กๆ แหวนกาหยังกา ผัวบ่ได้ตบได้แต่ง เมื่อใดก็นุ่งเตี่ยวปูดก้น บ่ได้นุ่งดีกับเปิ้นเตื้อๆ บ่ใจ้อยู่บ่ได้ฮิ หาติ๊กๆ อะ บ่ได้อยู่ดีกินดีเนี่ย หันแก่ได้ออกหน้าออกต๋า จ๋ำไว้เน้อ แม่ออกตังหลาย ป้อออกตังหลาย ป้อจายก็อย่างเดียวกัน โอ้ สะพะสะปืน กิ๋นเหล้าตึงวันเนี่ย หันแก่ได้แก่ตั๋ว ก็แม่ญิงกิ๋นเหล้าในเดือดดา แม่ญิงนี่ยังโกรธกับผัวนะ เตื้ออยู่วัดก็ฮู้อยู่หรอก ค่ำมากิ๋นเหล้า น้ำลายย้อยเต๊ยๆ แล้วไปนอนตวยเมียเมื่อคืนนี่ ห้าค่ำตี้นอนก็มี ถ้าแม่ญิงเยียะอย่างอี้แล้วป้อจายจะเยียะอย่างใดพ่อง ไปถีบเปิ้นออกสุดตึงคืนเนี่ย แม่ญิงเยียะอย่างอี้ป้อจายก็เบื่อเหมือนกัน หันแก่ได้จ๋นออกหน้าออกต๋า บ่ได้ว่าหื้อไผเน้อ จะไปโกรธไปเกลียดหื้อตุ๊ลุงเน้อ จะไปมีอคติหยังกับตุ๊ลุงเน้อ ตุ๊ลุงมีหน้าตี้อย่างเอี้ย กำสอนนี้ก็บ่ใจ้กำสอนของตุ๊ลุง กำสอนของพระ ในพระพุทธศาสนา เปิ้นเอามาก๊อนมาไก๊จากภาษาบาลีมาเป๋นกำไทยฟังง่าย เข้าใจ๋ง่าย คนเฮามีอคติต่อกั๋นนี่บ่ม่วน โกรธหื้อตุ๊เจ้าโดยตุ๊เจ้าบ่มีความผิด ยังบาปเน้อ จะไปโกรธไปเกลียดไปมีอคติอย่างตุ๊ลุงเน้อ เอามาเสนอหื้อฟังบ่ดาย บ่ฟังก็แล้วไป ข้อสี่ ชอบกิ๋นจุกกิ๋นจิก บ่เป๋นคาบบ่เป๋นมื้อ มักง่าย ใจ๋ง่าย ชอบจุกจุกจิกจิกก็ดี กิ๋นจุกกิ๋นจิกก็ดี บ่มีสาระ บ่มีประโยชน์ อันนี้บ่มีกำสอนเต้าใด ชอบกิ๋นจุกกิ๋นจิกนี่ ข้อห้า กิ๋นอาหารก่อนกั๋น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแม่ออก แม่ญิงเนี่ย กิ๋นก่อนผัว ลักซ่อน บ่หื้อผัวได้กิ๋น บ่หื้อป้อหื้อแม่ได้กิ๋น ลักกิ๋นก่อนซ่อนกิ๋นลุน ฮักผัวนำไป ป้อแม่บ่ได้กิ๋น ลักซ่อนไว้หื้อผัว ฮักปี้ฮักน้องเกินไป มีอะหยังเปิ้นมาเอี่ยวมาแหว่ง ปี้น้องตังป้อตังแม่มาเอี่ยวมาแหว่ง เอาลักหื้อ ปี้น้องตังป้อตังตั๋ว ผัวบ่ฮู้สึก ฮู้มาเมื่อลุนก็ผิดหัวกั๋นละ อันนี้เปิ้นฮ้องว่า กิ๋นก่อนกั๋น กิ๋นตวยกั๋นนั้น มีก็เสี้ยงก็เสี้ยงไป แล้วก็แล้วไป หมดก็หมดไป มันแจ้งต่อไฟ มันใสต่อน้ำ อันข้อที่หก ข้อสุดท้ายนี่ชอบอยู่บ้านคนอื่น บ้านตั๋วบ่อยู่ กินข้าวงายแล้วก็ไปบ้านคนอื่น แจ้งบ่แจ้งก็ไปบ้านคนอื่น แจ้อยู่บ้านคนอื่น วันค่ำบ้านตั๋วนี่บ่อยู่ ผ้าเต็มกะละมังบ่ซัก ไปแจ้บ้านเปิ้นปุ้น เล่าขวัญเปิ้น ถ้วยจ๊อนแจ้น้ำอยู่หั้น สองวันสามวันละ บ่ล้างบ่ถู บ่ล้าง บ่ตาก หอเฮือนฮกลุงลัง บ่เจ็ดบ่ถู บ่กวาดบ่เฟี้ยว ไปแจ้อยู่บ้านเปิ้นปุ้น ฮ้องเมื่อใดก็มีบ้านเปิ้นปั้ว บ้านตั๋วบ่อยู่ อันนี้เปิ้นฮ้องกั๋นว่า แม่ญิงตี้ผัวจังละ ป้อจายตี้เมียจังละ เป๋นคนอย่างเอี้ย บ่หื้อความอบอุ่นภายในครอบครัว ยังมีแถมโลกรรมบ่าเก่า เปิ้นว่าแม่ญิง แม่ยัง แม่กางไก่หัว แม่หัวไก่คม แม่จมภาวนา แม่กะลาก้นหัว อะหยังหมู่เนี้ย กรรมอย่างหมู่ ตุ๊ลุงข้าลืมไปละ นำมาเสนอหื้อปี้น้องตังหลายได้ฟัง มีหลายคนว่า โอ้ ฟังวันใดก็ม่วน เข้มข้นขึ้นติ๊กๆ ถูกแต๊ะ ดีแต๊ะ ตุ๊ลุงก็ยินดีโตย เพื่อจะหื้อได้พโยจนะในการฟัง หูนี่มีหน้าตี้ฟังเนาะ ฟังแล้วเอากำฮู้มาใส่อกใส่ใจ๋เนาะ ต๋าก็มีหน้าตี้ผ่อลูก เอาหูเข้าไปผ่อก็บ่ฮู้เรื่อง ต้องเอาต๋านั่นน่ะ เปิ้นฮ้องว่าอินทรีย์ห้า ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ๋ นั่นว่าอินทรีย์ อินทรีย์แปลว่าความเป๋นใหญ่ ต๋ามีหน้าตี้ผ่ออย่างเดียว เอาฟังก็บ่ฮู้ เอาต๋าไปฟังก็ เอาต๋าไปดมก็บ่ฮู้เรื่อง ต้องเอาต๋าไปผ่อถึงจะฮู้เรื่อง เป๋นมีความเป๋นใหญ่ในการผ่อ ตุ๊ลุงเตศน์นี่ ปากมีในการอู้ ก็มีหน้าตี้การอู้ มีความเป๋นใหญ่ในการอู้ มีการพูด ถ้าไปพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดกำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ก็บ่มีใผฟัง ฟังแล้วก็บ่ฮู้เรื่อง เป๋นชั่วโมงชั่วโมง เอาเวลาไปขว้าง เอาเวลาไปตุมเหียบ่ได้ อู้ธรรมะธัมโมนี่มันฟังไปติ๊กๆ มันก็ม่วนติ๊กๆ บ่ใจ้ว่าไปปั๊มเป็งอย่างเดียว ปากก็พ่อยไปพ่อยไปบ่ได้ จ๋ำไว้เน่อ ป้อออกแม่ออก ปี้น้องตังหลาย คนตี้จังละกั๋น นึ่ง ชอบทะเลาะวิวาท สอง พูดจาหยาบหยาม สาม เห็นแก่ได้จนออกหน้าออกตา สี่ ชอบกิ๋นจุกกิ๋นจิก ห้า กิ๋นอาหารก่อนผัว หก ชอบอยู่บ้านคนอื่น ใผมีนิสัยจิตใจ๋เป๋นอย่างอี้มาเมินมาแล้ว ก็พยายามลดเตื้อข้อเตื้อข้อ เอาจ๋นจบ ตึงห้าข้อเนี่ย หกข้อเนี่ย นึ่ง บ่ชอบเถียงกั๋น อยู่ปัวใผปัวมัน อย่าไปเปิดเสื้อหื้อเปิ้นหันหลัง เมื่อยามมีกิ๋นนี่ อู้กั๋นหลงส่งกั๋น ปอใค่หัวแฮะแฮะ พอมีเข้ามาแล้วผิดหัวกั๋น อันเนี้ยเปิดเสื้อหื้อเปิ้นหันหลัง ปอกู้นี่เหรอ มีสตางค์แล้วนั่น ผิดหัวกั๋นตึงวันนี่ พูดดูแควนหัว มีกิ๋นบ่มีกิ๋นก็บ่ทะเลาะ สอง จะไปอู้หยาบหยาม ไปดูแควนน้ำใจ๋กั๋น คนมันฟังกั๋นได้มันฮู้เรื่อง ใผอย่าไปว่าหื้อกั๋นอย่างงัวอย่างควายเนี่ย งัวควายบางทีมันอาจจะฮู้เหมือนกั๋น มันปากบ่ได้ และข้อที่สามนี่ จะไปหันแก่ได้ ข้อที่สี่นี่ จะไปกุนกิ๋นจุกกิ๋นจิก กิ๋นเป๋นคาบเป๋นมื้อ ข้อที่ห้านี่ กิ๋นข้าวตวยกั๋น จะไปกิ๋นก่อนกั๋น ลักกิ๋นก่อนซ่อนกิ๋นลุน ข้อที่หกนี่ อยู่บ้านตั๋วเนี่ย ซักผ้าตั๋ว เก๋งซักผ้าหื้อผัว ซักผ้าหื้อเมีย ซักผ้าหื้อลูกหื้อเต้า กวาดหอกวาดเฮือน เผี้ยวผัดปฏิบัติ ปลูกดอกปลูกดวง หดน้ำหดหนอง เอาป๋ามาเลี้ยงในตู้ ผ่อป๋า ผ่อป๋า เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เสียงก๊องเสียงก๋อง เสียงมองต่ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตสนาธรรม เป๋นเสียงตี้เป๋นสิริมงคล ใบไม้มันหล่นยามแล้ง กวาดเอาไว้เป๋นตี้เป๋นตี้ แล้วขุดหลุมก็ได้ บ่ขุดหลุมก็เอาต้อมไว้เป๋นตี้เป๋นตี้ก็ได้ เอาปุ๋ย EM ก็ใส่ เป๋นปุ๋ยจัดดีอะ เอาไว้ใส่ต้นไม้ต้นตอก ฮัลโหล ฮัลโหล นมัสการเจ้า โอ้ ไก่ยะกะ ท่านลุง ฮะ ฟังท่านลุงแล้วมองบ่แจ้งล่ะ โอ้ อั้นกา ไหว้ตัวท่านลุงวันนี้ตาน โอ้ ไหว้ตัวท่านลุง วันนี้ เจ้า วันนี้ตานเนาะ เจ้า คนหนองหมูเจ้า โอ้ ก็ม่วนไปเหรอ ม่วนแหละ เจ้า ว่าไปว่าอย่างเงี้ยเนอะ สอน อ่อนนะเขาเรื่องหมูสั่งมาได้ตรง สมัยนี้แย่เลยเนาะท่านลุง ฮะ สมัยนี้แย่เลยเนาะ สมัยนี้แย่ เขาบ่ใค่ฮู้กับธรรมะธรรมโมอย่างนะ โอ้ ใค่ว่าใค่ฮู้อย่างก็ว่าไปเอ่ยนั่นน่ะ มันบ่มีไผสอน เจ้าฟังวิทยุเนี่ยนะ เขามาซื้อตัวเขาว่าฟังอะหยังอะวะ ฮะ เขาว่าฟังอะหยังอะอีกวะ เออ ฟังอะหยัง กูฟังสิฟังธรรมไหมล่ะ เจ้าขายครัวเหรอเจ้า ขายครัวย่อย ขายครัวย่อยมื้อเจ้า เจ้า ต้องฟังแถวปุ้น 11 โมงยังเสียงจ้ะ เฮ้ เจ้าผมฟังค่ะ เออ ฟังเต๊อะเด้อ เมื่อคืนก็ฟัง ฟังตึงวันตึงวัน เจ้า บ่โขดบ่เคียดหยังเนาะ ฟังไปอะเนาะ ยินดีเนอะ ยินดีเนอะ คุณแม่ ฟังตึงวันตึงวัน ยินดีเนอะ ฮัลโหล ครับ เออ สาธุลุงครับ เออ ตุ๊ลุง ผมฟังตึงวันนะครับ เออ แหละ ครับ สันทรายครับ โอ้ อยู่สันทราย ครับ บ่ใจ้แม่โจ้เปียงตาหอยก้า ครับ ครับ บ่ใจ้ก้า ใช่ครับ อยู่ตี้ไหนบ่าเดี่ยวนี้ อยู่เมืองเลน สันทรายนี่ครับ เมืองเลน ครับ โอ้ เมืองเลนฟังได้เนาะ ได้ครับ เออ กู้เตื้อฟังแม่โจ้บุญหลวง ครับ ครับ เออ สาธุลุง สองตอนนี้ครับ เออ เมืองวะ เมืองเลนบุญหลวง ฮะ อย่างผู้ชายสามหมด สามเตื้อ หมดสามเตื้อดีกว่าครับ ว่าใดก่อ ผู้ชายตี้เปิ้นบวชสามเตื้อ กะสิกสาม เตื้อ โบราณเปิ้นว่า ชายสามโบสถ์ หญิงสามผัว นี่เนาะ ครับ จะว่าบ่ดีก็บ่ใจ้นะ คือเป๋นคนบ่หนักแน่นน่ะ ครับ ครับ ใค่บวชก็บวช ใค่สิกก็สิก ใค่เอาผัวก็เอา ใค่ละก็ละ เอ๊ะ มันบ่หนักแน่น เตื้อ สามคน ผัวสามคน มีลูกตึงสามคน ผัวใหม่ก็บ่ชอบลูกเก่า เนี่ย หญิงสามผัว ชายสามโบสถ์ มันผิดหัวกั๋น มันตั้งตั๋วบ่ได้สักเตื้อ เอ๊ะ ครับ ถ้าผัวเดียวเมียเดียวมันตั้งตั๋วได้หรอ แต่เป็นคนที่เคารพนับถือเขาครับ โอ้ อันนี้เอาไผเอามันว่าเน่อ จะว่าตี้เปิ้นว่าเนี่ยมันเจื้อใจ๋บ่ได้อะ ครับ ครับ ถ้ามันเจื้อใจ๋บ่ได้ก็เคารพนับถือก็บ่ได้กั๋นเนาะ ครับ ครับ เออ มันจะเยียะเฮาวันใดบ่ฮู้อะ ครับ มันเอาใจ๋มันว่า ครับ ครับ เอาสันทรายปุ้น เมืองเลนปุ้น เออ ครับ ฟังสาธุลุงนะครับ ฟังตึงวันแหละ ฟังตึงวันครับ เออ เข้าใจ๋ดีเนาะ ครับ เออ ยินดีเนอะ บุญฮักษาเนอะ ครับ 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 บ่ดี บ่ดี ชายสามโบสถ์ หญิงสามผัว มันไว้ใจ๋บ่ใค่ได้ มันเอาใจ๋ว่า บวชนี่บ่ใจ้เสี้ยงน้อยๆ เตื้อนึ่ง เออ บ่าเดี่ยวนี้ยังแควนน้อยเนอะ บวชฤดูร้อนบ่ได้เสี้ยงหยัง คนอย่างแต่ก่อนนี่เปิ้นดาปอยโลด แป๋งปอยแป๋งลามกั๋น โอ้ ขอโทษเต๊อะ ล้มหมูล้มควายกั๋น ไปบวชหลายเตื้อลำไป ไว้ใจ๋ก็บ่ใค่ได้ ตุ๊เจ้าก็เหมือนกั๋นนะ ถ้าเป๋นตุ๊หลวงหลายตี้ลำไปก็ มันมิ่งมาก็ไป มิ่งมาก็ไป มันมีเวลาตั้งเนื้อตั้งตั๋ว เออ ไผจ๋ำได้พ่อง แม่ญิงก็ดี ป้อจายก็ดี จั่งละกั๋นเพราะ เหตุหกอย่าง ไผจ๋ำได้พ่อง ลองตอบตุ๊ลุงมาลอ ฮัลโหล เจ้า นมัสการเจ้า จ๋ำได้บ่หา ได้ก่ะเจ้า นึ่ง ชอบทะเลาะวิวาท เออ น่ะเจ้า เออ จะไปเถียงกั๋น เจ้า ก่อนเขาเป๋นไฟมา เฮาก็เป๋นน้ำเหีย เจ้า เปิ้นตึงว่าอั้นลอ ก่อน เจ้า ผัวเป๋นไฟ หื้อเมียเป๋นน้ำ เปิ้น ขันยางเปิ้นว่าน้ำฮ้อนป๋าเป๋น น้ำเย็นป๋าต๋าย เออ เนาะ นั่น เนาะ เจ้า ถ้าน้ำฮ้อนเขาใส่ มันเป๋น มันวิ่งเนาะ เจ้า ถ้าเย็นอกเย็นใจ๋ มันต๋าย คำนะ คำ เจ้า น้ำมันเนาะ เนอะ ถูกต้องละ เจ้า สอง สอง ชอบพูดจ๋าหยาบคาย แล้วก็หยามเปิ้นเนี่ย หยาบ เจ้า หยาม เหยียดหยามเปิ้น เจ้า ข้อสามนี่เห็นแก่ได้จ๋นออกนอกหน้า เออ ออกนอกหน้า เจ้า ข้อสี่ ข้อสี่นี่ชอบกิ๋นจุกจิกอะเจ้า เออ ห้า ข้อห้านี่ชอบ กิ๋นก่อน ข้าวก่อนผัว ผัว เนาะ เออ เจ้า ข้อหก ข้อหกนี่ชอบอยู่บ้านคน อื่น เออ อันนี้ถูกต้องละ เจ้า โอ้ ตุ๊อุ้ยเจ้า เออ บรรเย็นนี่เก่งเนอะ เจ้า จะขอถามตุ๊อุ้ยว่า ไอ้สังฆทานชุดใหญ่อี้มันหมายความว่าอย่างไรเจ้า น้องก็ มีคนถามน้องแล้วน้องก็ตอบบ่ได้อะเจ้า อ๋อ ชุดใหญ่ชุดเล็ก ชุดใหญ่นี่เปิ้นจะเอาไปตานหื้อตุ๊เจ้าตี้มียศถาบรรดาศักดิ์ตี้สวดมนต์ ชุดเล็ก เจ้า นี่เปิ้นเอาฮับหัววัดบ่ได้ ตุ๊เจ้าตี้บ่ได้สวดมนต์ อ๋อ อันเนี้ย เจ้า ชุดใหญ่ชุดเล็ก ชุดใหญ่ก็แปงน้อย ชุดน้อยก็ถูกน้อย เจ้า เนี่ย เปิ้นแบ่งเอาคนเดียวเปิ้น แต่ก่อนบ่มี อ๋อ เจ้า มีอะ พระพุทธเจ้ายังมีการจับฉลาก อย่างไอ้สังฆทานชุดใหญ่นี่มันจะต้องกี่ชุดขึ้นไป เปิ้นถึง เนี่ย เปิ้นกำหนดก่อเจ้า เออ บ่กำหนด อันไหน ถ้ามันใหญ่น้อย มีครัวนักน้อยก็ว่าชุดใหญ่ เจ้า ถ้า มีครัวน้อยก็ว่าชุดน้อย เจ้า อันเนี้ยชุดเล็กชุดใหญ่ เออ น้อง อันนี้ความคิดของน้องคือชุดเล็กก็คือหมายถึงว่าเอาไปชุดเดียว เอ้ยเจ้า ใช่ ใช่ อันเดียวนะ อ๋อ ชุดใหญ่ก็อันเดียว เจ้า ชุดน้อยก็อันเดียวนะ อ๋อ ชุดเล็กก็อันเดียวนะ เจ้า ก็เลยตอบว่าไม่ได้ว่า เดี๋ยวจะถามตุ๊อุ้ยหื้อเน่อ เออ เนาะ ชุดใหญ่ เจ้า ชุดใหญ่มันมีอันนั้น อันนั้น อันนั้น เจ้า เติมขึ้นไปแถม ชุดน้อยก็มีอันนั้น อันนั้น เจ้า สมมุติว่าอันหนึ่งใส่น้ำคุเหลือง เจ้า อันหนึ่งห่อจุกเนี่ย เจ้า ห่อจุกก็ชุดเล็ก เจ้า เข้าใจแล้วเนาะ เจ้า ขอบคุณตุ๊ลุงนักๆ เจ้า เจริญพรเน้อ นมัสการเจ้า บุญฮักษาเน้อ น้องบรรเย็น เก่งมาตลอดเวลา ตอบได้ถึงหกข้อ หื้อระวัง หื้อฮักษาไว้ คนเฮานี่มันทะเลาะเบาะแว้งกั๋นเนี่ย เหมือนกับเฮาไปต้องสะดุดอะ แทนตี้เฮาจะเตียวไปจัดไก๋แล้ว ไปต้องสะดุดเหีย เมา แป๋ง เมาเอายาเข้าใส่หัวแม่ติน เปิ้นเตียวไปหื้อไหนเปื้อเบาน่ะ ผิดหัวกั๋นเนี่ย สองวันสามวันก็ยังบ่ มันยังบ่ถูกกั๋นเตื้อเหีย เปิ้นไปฮิไปหา สองคนได้วันคนร้อยคนร้อย สองคนมันก็ได้ 200 ละ เอาเมาผิดหัวกั๋นย้างเหีย สามวันเนี่ย สามวันมันบ่ได้ไปละ 600 แล้ว หยาบอยู่กับกั๋นนะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างกิ๋นกั๋นเหีย หื้อมันเต้นแล้วเป๋นวันเป๋นวันเนี่ย ฮัลโหล เจ้า ตุ๊ลุงเจ้า จริงๆ อย่างตุ๊ลุงว่าแต๊เนาะ ตุ๊ลุงเนาะ หั้นว่าน่ะ เจ้า เจื้อตุ๊ลุงแต๊นะ ตุ๊ลุง เจื้อตุ๊ลุง เจ้า โอ้ ไปเจื้อนักนะ เจื้อนัก ไปเจื้อนัก ตุ๊ลุงอู้มีแต๊ลูก ตุ๊ลุง เจ้า ตุ๊เจ้าทำโตนเปิ้นหยังใส่ผ้าเหมือนกั๋น ตุ๊ลุง อันนั้นมันเอาจริตว่า อ๋อ กะเจ้า มันเอาจริตว่า มันปนสีแดงๆ สีกำก็มีนะลุงเนาะ โอ้ แดงกำก็มี เจ้า แล้วก็สีเหลืองก็มี สีคัก เจ้า สีราชนิยมก็มี เจ้า ความจริงนี่ เอาตึงว่าผ้าเหลืองมาได้มาบอกมาหรอก เจ้า เจ้า เนาะ เจ้า มานับตุ๊ มานับผ้าเหลืองเนี่ย เจ้า ไม่ใช่ว่า ดีนะ ตุ๊ลุง ตุ๊เจ้าบอกว่าเป็นคนดีหมดนะเจ้าเนาะ คนดีหมดอะ เอาเปิ้น เจ้า เอาเปิ้นชอบว่าเปิ้นเถอะ เปิ้นใคร่นุ่งอย่างนั้น เจ้า บางคนยัง ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงวันนี้ไปหาหมอก่อเจ้า ตุ๊ลุงว่าไปก่ะ เอาวันนี้ เอา ไปคลินิก ตุ๊เนาะ ไปขวายหน่อย เรื่องจังตุ๊ ตุ๊ลุงไปวัน วันจันทร์ วันพุธ จันทร์นะตุ๊ลุงนะ จันทร์ จันทร์ วันพุธ จันทร์นะตุ๊ลุงนะ จันทร์ พุธ ศุกร์ เจ้า จันทร์ พุธ ศุกร์ ตุ๊ลุงแทนนั่น อันเสียงตุ๊ลุงดีแล้วลูก อันกะ เจ้า มาแล้วนี่เสียงตุ๊ลุงมาออก เจ้าตุ๊ลุงเจ้า อ๋อ มาแล้วบ่ออก วันเดียวบ่ได้ เจ้า บ่าเดียวยังมีอยู่พ่อง ยังมี คลิป เจ้า กีตาร์หวานแอว เจ้า ตุ๊ลุง เจ้า อู้ตลกได้อยู่เนาะ โอ้ คืนนี้ไปเตสหางดงอะ วัดสายมูลอะ เตส 2 ชั่วโมง หรอตุ๊ลุง 2 ชั่วโมงก่อน โอ้โห โอ้โห ศรัทธาเปิ้นบ่ไปไหน นั่งฟังอด เจ้า เปิ้นฮู้ตุ๊ลุงไปลูก เปิ้นไปหลาย ตุ๊ลุง เจ้า เจ้า โอ้ ตุ๊ลุงเก่งมาเมินแล้วตุ๊ลุงเนาะ เก่งอู้นะจ๊ะ เก่งอย่างอื่น แต๊ะ เก่ง แต๊ะก็ได้ เล่นก็ได้เนาะตุ๊ลุงเนาะ โอ้ สบาย สบาย เจ้า เจ้า สบาย สบาย แต๊ะได้เล่นได้เนาะตุ๊ลุงเนาะ แต๊ะได้เล่นได้ นับถือตุ๊ลุงเนอะ เฮาฮ้องตุ๊ลุง ตุ๊ลุงเฮาบ่ได้ฮ้องอันเนาะ เจ้าอันหยังเหรอ เจ้าอันหยังหา อันหยังหา เจ้าคณะ เจ้าคณะ เจ้า โอ้ บ่ฮ้องก็ได้ เจ้าหาอัน หยัง เปิ้นเอามาหื้อบ่ได้ สี่ได้ห้า สี่ตุ๊ลุงได้ห้าหมดแล้วเนาะ ยังไปอยู่เนาะ เจ้าคณะ อำเภอ ได้หนังสืออยู่ตุ๊ลุง ฮะ ได้หนังสือที่ระลึกนะมาไว้ โอ้ อินตุ๊ลุง เอามาอ่านกะ อินดูงัวตุ๊ลุง เป็นเจ้าคณะอำเภอลูก เจ้า เจ้าคณะอำเภอ เนาะตุ๊ลุงเนาะ ถ้าเปรียบข้างนอกก็เป็นนายอำเภอแล้วก็เป็น นั่นแหละลูก โอ้ ต่อมีปลัดปลัดลูก ตุ๊ลุง เจ้า เจ้าย่อยๆ นะตุ๊ลุงเนาะ โอ้ มันบ่ธรรมดานะ แล้ว โอ้ ตุ๊ลุง มันจะนับถือตุ๊ลุงมันจ๋าเนี่ย ตุ๊ลุงเนี่ย เปิ้นเอาอย่างนั้นเข้ามันนะกะ เปิ้นเอาหน้าสังขยามาใส่หน่อยเดียว เจ้า บางคนบ่เข้าใจกะ วันเกิดนี่ไปแน่นอนเนี่ย วันเกิดตุ๊ลุงนะเนอะ มาเนอะ เอาไป มา จนได้จนเป็นเนอะ เจ้า มีอย่างเอามาทานด้วยกัน กินด้วยกัน เจ้า เจ้า ได้กะ เจ้า ได้กะ เนาะ บ่เอาอย่างมาก็ได้ เจ้า ก็เป็นอย่าง เจ้า ผ้าติด ได้กะ เนื้อเนาะ เสื้อติดตัว เจ้า บุญรักษาเนอะ เจ้า บุญรักษาเนอะ เจ้า อยู่ดีมีสุข ขอบคุณเจ้า ยินดี ยินดีกับผู้คนที่หันความดีความชอบอยู่ มาอู้โตยตุ๊ลุงเด้อเนอะ 121058 ฮัลโหล ครับ ไหว้สาครับ โอ้ ไหว้สา เวียงป่าเป้าเหรอครับ โอ้ เวียงป่าเป้า ครับ เนี่ย ตกลงว่าตะกี้เนี่ย มัน โอ้ มันถึงแม่นเนี่ย แม่นนะเนาะ เอาเปิ้นต้องว่าไกลนะ เอาใกล้ๆ กันเนี่ย โอ้ ปี้ผมมันยังตุว่าเนี่ย คิดกันทั้งวันเนาะ ปี้ผมนะครับ อ๋อ ปี้ ครับ เนี่ยนี่มันผิดนะครับ มัน โอ้ มันเอาบ้านเปิ้นเป็นบ้านตั๋ว เหมือนกับว่าตะว่าน่ะ เป็นคนไข้นี่เป็นคนรวยนี่เป็นนายหน้า ไปคิดค่าค้ำประกัน เวลาเฮาว่านัก คิดไปเนาะ มันจะมาสอนฮะ อันทำ เวลาเมา เวลาเฮาเมาเหล้านี่ เมาเหล้ามันต้องอู้กันฮะ เฮาบ่กินเหล้า เฮาก็อู้เหตุผล มันก็อู้ด้วยมัน คิดไปเนาะ จะมาสอนฮะ เรื่องอันน่ะ แต่มันจะ ผมก็ว่า เนาะ เนี่ย ทุกวันเนี่ยได้มี อันแต่รู้สังเกตของคนเขาเนี่ยนะ นี่ เอาแวดวงเก่าๆ เนี่ย มันต้องไป พอเป็นเรื่องพวกคนนะ ว่าถ้าปัจจัย ครับ เอาปี้ เอาน้องเขาเนี่ย ในบ้านเขาเนี่ย เนาะ ครับ เขาทำดี เขาก็พอด้วย ดีก็พอด้วยเนาะครับ เนี่ย โอ้ ผมก็สอนเนี่ย เสี่ยผมก็ไปหาตุ๊หาพระไปเลย มาที่ผมไปหูไปหันมา ผมไปสอนนั่นนะ พี่น้อง ไปสอนฮะ พวกมันลึงเนี่ย ดูครับ ลึงเนาะ โอ้ เอา หัวก็ยังตัวนะ เอาละนั่นน่ะ อันนี้มันได้เล่าพี่น้องกันนะ อันนี้ แม่น ความจริงเนี่ยครับ มันบ่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวลูกเนาะ ครับ เพราะยังมีกินกันละ โห ละกันบ่เหียละ ครับ อย่างเฮาสานปุ๋ยไปแล้วสักเตื้อ ครับ เทเหีย บ่ได้เม้มสักเตื้อเนาะ ครับ บ่ได้ใจสักเตื้อ ครับ ก็ผมไม่อยู่ด้วย คิดกันมา มีหยังมันอยู่ด้วยฮะ ไป เอาแต่นะ อย่างผู้รู้ว่า เนาะครับ ตัวครับ แล้วผมว่า โอ้ ว่าตู้เป็น ผมฟังตึงวันนะครับ ฟังตู้ตึงวันนะครับ แต่ผมโทรมาตามมันได้ครับ ฟังตึงวันนะครับ ไหว้พระตึงครับ เวียงป่าเป้าเนาะ ครับ ศรัทธาบ้านอย่างอะ บ้านตรงห้าครับ อ๋อ ศรัทธาตรงห้าไปกะ ผมจำได้นะ ผมเป็นละอ่อนก็อย่างเงี้ย ตู้ได้ไปเตะ โอ้ ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงห้า ตำบลอย่าง สันสลี เวียงป่าเป้า อ๋อ สันสลีไปกะ เวียงป่าเป้า ครับ ครับ หนาว ขอบคุณครับผม เมื่อเจ๊านี่หนาวอยู่เนาะ ปุ้นเวียงเนาะ ครับ หมอกให้หมอกดีครับ ให้มันดีเนาะ ครับ เมื่อวานฮ้อนแต่ ครับ บุญฮักษาเนอะ ครับ ขอบคุณครับผม เอา วันนี้ไก่เนอะ เวียงป่าเป้าเบิ่งก่อน ไปตังดี คือไปผาวีงิ้วเฒ่า ไปเวียงป่าเป้า คือไปงิ้วเฒ่าผาวี ฮัลโหล นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โอ้ นั่น มีใครถามนะเจ้า แหละ ถามแหละ โทรมาถามมา อ่ะ เดี๋ยวนะเจ้า เดี๋ยวปออู้นะเจ้า นี่ปออู้เหรอ เจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ท่านสาธุลุงครับ ครับ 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 เอาปอ อันนี้เคยถามมัน ทางตุลุงเป็นว่าเฮือนมันมีสองจานนะครับ แล้วก็ตัวตังบนนั้นขายไปเนี่ย แล้วก็เหลือตังลุ่ม อันนี้เขาจะเอา คือเอาแปะเอาก่อนนั้นไปใช้ ให้จะได้ก่อ เฮือนหลังเดียวบ่เป็นหยังเนอะ ฮะ เฮือนหลังเดียวได้ หลังเดียว ได้ ถ้ าหลายหลังนี่ หลายหลังนี่หมายความว่า เอาตี้อื่นมาเปาะนี่บ่ดี ครับ ครับ ถ้าหลังเดียวกันนั้นบ่เป็นหยังเนอะ ครับ ก็ได้ก็ว่า เอ๊ะ ถ้าว่าจะไปปลูกเสาปูนนั้น เตะตังปืนนั้นแล้วก็แปลงให้ใหม่ เอ๊ะ มันก็จะเที่ยงขี้เตียงนั่ง โอ้ แท้กะ ผมก็คิดว่ามันดีแล้วนะ อย่างนี้ก็ดีแล้วนะ ผมก็ว่ามันจะเป็นเฮือนสองหลัง เป็นสองหลังอยู่ได้ หลังเดียว หลังเดียว เฮาเตะอันตี้ อันมันเป็นอุบัติเหตุ อุบัติภัยจั่งหลายต่อหลายครั้งไปแล้วลูก แม่นกะ เอาหลังบนมันเป็นไม้ ครับ เอาขายเปิ้นเนี่ย ครับ แล้วเอาหลังนอนชั้นเดียวเนาะ ครับ โอ้ ได้กะ เนาะ ถ้าอย่าไปเอา จะไปเอาทางอื่นมาเปาะเนอะ ครับ ตอน ครับ ตี้อื่น หลังอื่นมาเปาะบ่ได้ ครับ เปิ้นว่าเตจานหานเฮือน เปิ้นว่า ครับ บ่ดี เอาเฮือนหลังเดียว เอามาเปาะกันเป็นสองหลังมาเปาะเป็นหลังเดียว เอาลูกตี้อื่นมาบ่ดี แล้วก็ ครับ เฮือนสองหลังแฝกัน ครับ แล้วขายอย่างหลัง อันนี้มันมีแค่เสาอย่างเดียว เขาจะบุบเสาขว้าง โอ้ ผมเสียดา ย โอ้ เสียดายมันกะ แปลงชั้นเดียวบ่เน าะ แล้วหาไม้ใหม่มาใส่หั้นยากับแปลง อันชั้นเดียวหั้นยาสบายแล้วเหรอ ขึ้นง่ายลงง่ายเนาะ ครับ ครับ โอ้ ดีกะ ครับ ดี บ่เป็นหยังเนอะ ครับ บ่คิดบ่จ๋าหยัง บ่ถ้าฟังกับไผ ครับ ฟังกับตุ๊ลุงคนเดียวพอ ครับ ที่ไหนน่ะ อันนี้ที่แม่แจ่มนะครับ โอ้ แม่แจ่มพุ้น นะ แม่แจ่ม นักแก่เนี่ย ทางแม่แจ่มนะ ผมก็ พ่อก็แกว้นกันนั่นเอง คือผมยังมีบ่มั่นใจว่าจะถาม โทรถามตุ๊ลุงแล้วว่า เปิ้นถือฮีตเก่าฮีตเดิมนัก ทางไกล ครับ เอาทางนี้บ่เป็นหยังละ เอากันว่าไว้ ครับ อาทิตย์ก่อนเนาะ ไหว้สาตุ๊ลุงนะครับ โชคดีเนอะ เอา ถามเปียงหอเปียงเฮือนพุ้น ถามมาเต๊อะเนอะ อู้มาเต๊อะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเจ้า โอ้ แบบคือเจ้าอยากจะถามตุ๊ลุงอะ ถามเลย ว่าเดี๋ยวนี้แป๋งตุ๊บน้อยเนาะ เอาสารถืมเข้าใส่ แล้วว่าจะแป๋งแฮมตี้ บ่ใจ้แป๋งตี้เดียวหั้นนะ แป๋งแฮมตี้ แล้วจะเอาร่อนเข้ามุง แล้วก็จะเอาถืมอันเก่าน่ะไปใส่ได้ก่อเจ้า โอ้ ได้กะ ได้ ได้ เป็นหยัง เนาะ เอาใส่เต๊อะ เอาตุ๊บอย่า เจ้า ตุ๊บอันหยังอะ ตุ๊บ เอาไป เอาอยู่กะ เอาขายครัว บางทีเจ้าแป๋งตุ๊บยางห้างเฮือนมุงสังกะสีอะ อ๋อ เจ้า แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าอะ เจ้าจะเตะหลังนั่น แล้วจะแป๋งใหม่ แล้วก็ซื้อร่อนใส่ แล้วจะเอาฝาสารนั่นน่ะ เอาเข้าใส่หลังใหม่เนี่ย เป็นหยัง เอาใส่เต๊อะ แป๋งแฮมใหม่อะ เจ้า บ่ใจ้เฮือนสองหลัง เฮือนเก่า บ่ใจ้นะ ใช่ เจ้า อันนึ่งใหม่ อันนึ่งเก่า เจ้า จะเอาเก่าไปเปาะใหม่ เจ้า จะเอาอันเก่า ฝาเก่ามันน่ะ โอ้ แป๋งเต๊อะ เซฟสตางค์ไว้หั้นจะนัก ใช่เจ้า อันฮิหอมเอา ใส่แขดอันจึ่งจังโบนมันอีก เอาใส่เต๊อะเนอะ เจ้า เอาใส่เต๊อะ เจ้า ขอให้ตุ๊ลุงอายุมั่นขวัญยืนเนอะ บุญฮักษาเนอะตุ๊ลุง โอ้ ดี ใจ ตุ๊ลุงอู้มานี่นะ อ๋อ มันอย่างมันแน่นอกแน่นใจนะเจ้า โอ้ มันมีอย่างกับตุ๊ลุงอู้แต่แก่ตุ๊ลุงเตยอะเจ้า มันตึงมาเอาเวียกเอาก๋านอย่างแก่ มีลูกเป๋นสี่เป๋นห้า หนังสูบบุหรี่หมกหมก มันชวนเอาอย่างก็บ่เอาอะ แล้วก็ใครได้ใครมีก็เปิดแล้วแบบเนี้ยว่ะ โอ้ มันไปได้อยู่เด้ โอ้ ตุ๊ลุง ส้มเต็มอกเต็มใจ กำสอนตุ๊ลุงแต่เนิ่น โอ้ ฟังกูเจ้า กูเจ้าว่ะเจ้า เนี่ย มันเป๋นกำของเปิ้นนะ แล้วก็ตุ๊ลุงเอามาอู้ต่อแถม โอ้ มัน กำมันหนักแน่นดีอะ มันได้กระจาย โอ้โห หนักแน่นดีเนาะ หนักแน่นดี โอ้ มันอย่างมาม่วนอกม่วนใจเนาะ ฟังตุ๊ลุงกูเจ้า กูเจ้าอะ ฟังทั้งวัน เนี่ย ฟังทั้งวันกูเจ้า เจ้า หนังอันคุกเข่าพนมมืออีก โอ้โห ว่าอีตัวเอง โอ้ย สาธุ โอ้ย ตุ๊ลุง โอ้ย พอจบก็สาธุ โอ้ย บุญสร้างบุญตูเนาะ ขอให้ตุ๊ลุงอยู่กินอยู่ตานไปเมินเมินนี่เนาะ ก็ว่านะ เดี๋ยวนี้ยังแควนนะ เสียงใสมาล่ะ เสียงดี มา เสื้อก็เป็นห่วงตุ๊ลุงนะ แม่นจ้ะ อู้กำไป อู้เป็นนักก็เหมือนดูตุ๊ลุงจะอิดอีกเนาะ จ้ะ อิดน่ะ วันนี้เปล่งวะมาลูก เจ้า โอ้ เป็นใจ วันนี้ไปโฮงยาข่อยหน่อย แต่อีกก็เนาะเจ้า อยู่ที่ไหนอะ ตะเมิงนะเจ้า โอ้ ตะเมิงก็ได้ยินบ่ เจ้า บ้าน โอ้ บ้าน เปิ้นชอบกันนะเจ้า อันแหละ บ้านห้วยคอก เจ้า บ้านห้วยคอกนี่บ่ได้ เจ้า เปิ้นชอบกันแหละ เจ้า เปิ้นว่า โอ้ อยู่ที่ไหนนี่ ตุ๊เจ้าไหนนี่ เหรอ เปิ้นว่านะ ตุ๊ลุง บอกเปิ้น ตุ๊ลุงตุ๊จก แต่ก่อน เจ้า เตะตุ๊จกน่ะ แต่ห้วยคอกเนี่ย เจ้าก็ซื้อตุ๊จกมาเปิดเนาะ น่ะ มันนั่ง ฟังกัน โอ้ ที่ไหนนี่ อีหลวง เปิ้นว่า ตุ๊เจ้าตนน่ะ ของเก่านะ ชอบใจกัน โอ้ ฟังเนอะ ฟังตึงวันเนอะ เอามาเปิดตึงวันเนอะ เราก็ว่านะ อีกนะเจ้า เจ้า สาเจ้า บุญรักษา สวัสดีเนอะ แถวสำเมิงปูน แถวห้วยคอกปูน บ้านปอกปงกวาวไปมาหมดอะ ตำรวจทหาร หลานอุ้ยร้อนๆอะ ฮัลโหล นั่นแหละ โอ้ บักกิน ยุกกินยาอย่างเงี้ย กินนักห่วงเนอะ เมื่อปันหอมปันหายเนอะ เจ้า เนาะ บัวปิ่ม บัวป้ายใต้น้ำอะเนาะ บ่เข้า นางแก้ว นะ ตุ๊ลุงว่านะ ต้องมีคนมิ่งหื้อตุ๊ลุงสักคนเนี่ย จะบ่มิ่งกะ โอ้ เอากะ ป้อจาย ป้อจ๋า ป้อท่ากิ๋นกำเมีย ป้อต๋าเผีย อุปิ ทะลิ แอ่วกาด น้ำหยาดข้องก้น น้ำต้นปอกปุด สูดขี้เหื่อเดือดเหมือนผี ปะมาแล้ว โอ้ หั่น เจ็บแล้วต้องจ๋ำเนาะ กำปากมีเหมือนผีสอน ที่นอนหมองหางแห้ง ปล่อยมันกะ ที่ไหนฮะ เพื่อนพันธุ์แท้ หางดง อ๋อ หางดง แต่เนาะ นมัสการเจ้า โอ้ ยินดีเนอะ เจ้า โทรมาตักตุ๊ลุงบ่ได้ เจ้า โทรมาตักตุ๊ลุงบ่ได้ มีแถมก็หา ถ้าบ่มีก็จะปันศีลปันปอนนะเนอะ ว่า 7 โมงแล้ว ขอแถมสายอ้อ 121058 บอกว่าใกล้ บอกว่าไกล เอาแล้ว สุดท้ายละ โอ้ หลุดไปเหียแล้ว หลุดไปเหียแล้ว 121058 แถมสายเดียวนะ เอา แล้วก็จะปันศีลปันปอนหื้อกั๋นละ ต่างคนต่างไปเยียะเวียกเยียะก๋าน เมินลำไปก็จะเสียเวลา ฮัลโหล ดักปิ้งเว้ย เอ้า ตี้เล่ามานี่นะ บ่ได้ว่าหยังหื้อไผเนอะ ว่าไปต๋ามน้ำต๋ามพาดต๋ามปัวนะ เหมือนกับเปิ้นเอาเสื้อเอาผ้ามาขาย เอาใค่ได้เฮาก็ซื้อเหีย บ่ใค่ได้ก็แล้วไปเนอะ ฮัลโหล สวัสดีครับตุ๊ลุง โอ้ บ้าน มาแล้ วครับตุ๊ลุง ร้องกับเข้าอ่ะ ครับผม ยังมีไปหลงอยู่ ครับ มนต์วะ ตึงวัน พอดีย่างเหตุการณ์เนาะครับ วันนี้ครับ ครับ ย่างเหตุการณ์ล่ะ ครับ ไหว้พระตุ๊ยตุ๊ลุงเจ้า ครับ โอ้ ก็เอาไปนึ่งข้าวปัญหาในตายใช่ครับผม ฟังเพิ่นนึ่งข้าว ปวดแหข้าว ปวดแหข้าว อัน ตึงวัน มนต์ก็ไปหลง ครับผมนะครับ ตี๋ละเกวียนก็ ตี๋กะ มีครับ มีเนาะ ครับ โอ้ ดีแต๊เนาะ ครับ ไปจกเปิ้นลาเปิ้นแล้ว ตุ๊ลุงไปง่ายกะ ไปโฮงยา จันทร์ ครับ จันทร์พุธศุกร์ 3 วัน ครับผม โอ้ อาทิตย์นี้ 4 วันก่อน ได้ ครับ ได้อยู่ 3 วันเนี่ยแต่ ครับ ฟอก เสียงใสวันเนี่ย โอ้ วันนี้เสียงใสแล้ว ครับ ดีแต๊เนาะ ครับ โอ้ ฟังตึงวัน ครับผม ฟังตึงวันนะครับ ลำบากใจ๋บันเคิงอ่ะ ครับ ต้องฟังเอาเนี่ย ครับ ฟังเอานะ บันไดนะ ครับ โอ้ ร้องของเข้า ครับ สวัสดีครับน้องครับ มาเยี่ยมบ่าตายเนาะ ครับผม ยินดีเนอะ ครับ คุณฮักษาเนอะ คุณฮักษาอยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน ขอหื้อปากั๋นได้โจคได้ลาภ ผ่าแป๊ชนะข้าศึกศัตรู อยู่ดีมีสุข หิมาก้าขึ้น มีโจคมีลาภ ไปตี้ใดก็หื้อเปิ้นฮักเปิ้นโหมเนอะ อย่าไปหื้อเปิ้นจัง ก๊าขายก็หื้อก๊าแม่นขายมัน ปลูกผักปลูกกัวก็หื้องามงอกงามไพบูลย์ ได้ขึ้นได้ขาย ยกมือไหว้เนอะ ตุ๊ลุงจะปันปอนละ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัต